Torang dok sama deng boleh jadi apa ya, tong dua? Inspektur upacara. Hari lahir Pancasila. Pancasila. Karena kemarin torang so memperingati hari lahir, iya, Pancasila. Tanggal 1 Juni. Tanggal 1 Juni 2025. Bangsa Indonesia memperingati, iya, hari lahir Pancasila sebagai apa? Momentum penting dalam sejarah dan perjalanan bangsa. Iyo. Jadi, Pancasila lahir pada tanggal 1 Juni 1 Juni 1945. Iya. Kalau Utu lahir 16. Ah, 16 Juni. Jadi, saat Soekarno menyampaikan pidato dalam sidang Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia itu. Jadi, pidato tersebut berisi konsep awal Pancasila sebagai dasar negara. Indonesia. Ih, lantaran dorang bilang-bilang, ini Pancasila, ini lima sila ini memang so lengkap, Tin. Sudah. Dari ketuhanan yang Maha Esa, to, kemanusiaan, persatuan, kerakyatan, iya, deng semua so, keadilan. So termasuk semua. So ada semua. Jadi itu elaborasi sidang BPUPKI itu. Jadi, apa, ini sidang berlangsung di tanggal 29 Mei sampe 1 Juni 1945. Jadi 1 Juni, Soekarno menyampaikan depe pidato. Kemudian dikenal sebagai Hari Lahir Pancasila. Pancasila. Dari itu kok dorang pe persiapan-persiapan untuk kemerdekaan Indonesia. Iya, jadi katu dia persiap, bukan main kang tu dulu-dulu. Berarti orang dulu-dulu lebih pande dari sekarang. Apa dang? Dorang ada rumuskan. Dorang itu ada untuk rumuskan Pancasila. Itu kira gampang. Kira gampang. Ada tiga fungsi pokok dari Pancasila. Apa-apa itu? Jadi, torang pernah dengar tu istilah bahwa tiga fungsi pokok Pancasila, iya, sebagai dasar negara, pandangan hidup, dan ideologi Ideologi nasional. Itu. Jadi, semua katu sampe dari pusat so turun ke daerah. Iya, betul. Torang pe apa, torang pe gubernur selalu kase inga. Jangan sampe torang apa, lupakan ini Pancasila. Karena Pancasila banyak fungsi penting dalam kehidupan berbangsa dan bernegara Indonesia. Betul. Termasuk sebagai dasar negara, toh, pandangan hidup dan ideologi nasional. Jadi, Pancasila ini berfungsi sebagai landasan filosofis dalam pembentukan peraturan undang-undang. Betul. Jadi, selain itu, Pancasila juga berfungsi sebagai perekat dan pemersatu bangsa. Serta pedoman etika dan moral dalam kehidupan sehari-hari. Betul. Jadi, kalau orang mengamalkan ini lima Pancasila ini, so termasuk seluruh itu. Semua. Nah, saling menghargai, toh, iya, saling membantu, menghormati. So ada semua di situ. Iyo, so saling menghormati torang. Iyo. Memang banyak perbedaan-perbedaan, tapi itu, iyo, saling menghormati. Dorang bilang, so itu no, perbedaan itu ada persatuan. Jadi nilai-nilai Pancasila itu kan nilai dasar dalam Pancasila itu meliputi tadi sila-sila dalam Pancasila. Ketuhanan Yang Maha Esa, iya, kemanusiaan, persatuan, kerakyatan, keadilan. Keadilan. Itu so ada semua. Semua. Betul no Tin bilang, memang katu hari lahir Pancasila ini memang torang peringati setiap 1 Juni, toh. Iya. Ini kata Gubernur bilang, ini menjadi momentum penting. Ini untuk merefleksikan nilai-nilai dasar, menjadi fondasi negara, serta mempererat persatuan di di tengah-tengah keberagaman. Sama betul tu Tin da bilang tadi. Betul, iya. Jadi, seumpamanya ada salah satu sila Pancasila dihilangkan, dari lima itu dihilangkan, iya, maka akan terjadi dampak signifikan pada struktur ideologi bangsa Indonesia dan potensi keruntuhan keselarasan yang menjadi dasar kehidupan berbangsa dan bernegara. Betul. Jadi lima ini harus ada lima-lima ini, iya, toh. Jadi, Pancasila ini dia kan merupakan ideologi bangsa Indonesia. Iya. Jadi sekaligus dengan dasar negara sebagai yang apa yang diterangkan dalam pembukaan Undang-Undang Dasar, toh. Ideologi Pancasila bersumber pada jiwa dan kepribadian bangsa Indonesia. Betul. Samua no, dorang bilang saling tolong menolong. Iya, betul. Ada kalau apa, saling menghargai. Menghargai. Adanya keadilan. Toh? Tahun 45. Berarti torang samua 80 tahun. So 80 tahun. Oh, hari lahir Pancasila. Jadi mo sama dengan hari kemerdekaan Indonesia 80, sama dengan HUT RRI ke-80 lagi. Oh, sama-sama, kang, itu, Samua lahir di tahun 45. 45. So berarti kalau umur manusia itu so tua itu. So tua. So lansia. Dorang bilang sudah berpengalaman. Berpengalaman dan tidak akan hilang, toh? Ada kote, ada kalau Utu pe tamang-tamang dong bilang, "Aduh, so apa, so umur so berapa?" "Oh, so 70." "Aduh, so dapa lia tua." "Oh, jangan bilang tua, bilang kote senior." Aduh, Utu bilang aduh. Bilang jo senior, jangan bilang tua. Iyo, jadi kote sama deng Pancasila, semakin tua semakin berpengalaman. So umur 80. Toh? Jadi memang kote, memang dorang bilang, memang so kuat skali ini Pancasila. So berakar, iyo to, berbatang, so memang kuat skali, no? So banya dong bilang, so banya pengalaman, so banya yang dia ada so lewat akang, baik itu pengalaman yang pahit maupun manis. Iyo. Macam-macam. Macam-macam. Karena mari torang sebagai masyarakat Indonesia, misalkan so jaga lupa-lupa. Kalau dulu masih sekolah, aduh, amalkan itu Pancasila. Sekarang kan dapa lia rupa so, aduh, bagi, so nyanda ada dang yang, ada yang jaga. Tadi tau dang di sekolah. P4 dulu. Tadi tau di sekolah dang. Mengamalkan itu Pancasila benar-benar dan harus betul-betul dari sila pertama sampai sila kelima. P4 tu pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Kage sama deng tu cerita, dia pe ma bilang bagini, "Ade, capat, coba ngana sebutkan itu Pancasila." Pancasila. Kong tu ade bilang, "Duh, kecil itu, Ma." Kong dia pe ma bilang, "Coba dang." Kong dia bilang, "Satu, Pancasila. Dua, Ketuhanan Yang Maha Esa. Sampe enam." Kong dia pe ma bilang, "Kiapa so enam? Pancasila cuma lima." Kong dia bilang, "Ih, kong bagimana dang? Kita so, dia kote masih Pancasila, dia so bilang satu." Jadi Pancasila itu cuma lima. Lima, barang dia pe nama Panca. Iyo, to, Panca. Panca berarti lima. Lima. Kalau di sini ada tulis Paca itu. Nyanda pake N. Sama deng tu cerita le, sama deng tu pidato le. Ada, oh, Pancasila. Peserta upacara iko, Pancasila. Apa? Satu, Pancasila. Dua. Dia lia, ih, so lima, masih ada satu le belum baca. Dia haga pa tu peserta upacara. Dorang haga le pa dia, kong dia bilang, "Kiapa haga-haga?" Jadi kata ini, jadi torang lanjut, Pancasila ini sebagai dasar negara, dia memiliki peran yang sangat penting dalam mengatur dan mewujudkan kehidupan berbangsa dan bernegara di Indonesia. Jadi, Pancasila menjadi pedoman, sumber hukum, dan inspirasi bagi seluruh warga Indonesia. Iya, betul. Mari torang tentunya memaknai ini lima dasar dari Pancasila. Torang kan tu sebagai elemen masyarakat, tinggal melanjutkan tu dia pe semangat-semangat perjuangan. Cuma le mo melanjutkan le kong pe susah. Mengeluh-mengeluh lagi, to? Banya kan dia bagitu, aduh, banya mengeluh-mengeluh, nyanda usah mengeluh. Torang jalankan saja. Ada saling apa, menghargai jo torang, menghormati. Sama deng kote gubernur juga, Pak Yulius da bilang, to, torang pe gubernur Sulawesi Utara. Semoga torang samua ini dapat meneruskan, meneruskan perjuangan para pendiri bangsa. Tentu dengan apa dorang bilang, mewujudkan tu kemerdekaan yang sesungguhnya. Dorang pe cita-cita itu kan, cita-cita tu. Dorang so merebutkan dorang so rebut tu kemerdekaan. Sekarang torang tinggal mengisi, mengisi itu kemerdekaan. Mewujudkan apa sebenarnya ini kemerdekaan. Ya.